Hello guys, welcome back to my channel. Aro bishi din hoise video na ana tu. Aro aji moi video ani ase apni khan lote. Aro aji moi bagan sapa kuri ase maiki dijon. Aro itu pura moi la til bagan ase. Aro itu tu moi la compound bi ase ghor laga. Itu sale dijon bi katise aro ghor bi banaise aro bagan te ki ki khan tamul ghas khan aro kol laga ghas khan etu khan sob dalise de. Etu karne video bi nabana bishi din hoise aro specially phone bi bia hoise, 2 months na phone ami nachulai hoise, etu karne moi video tu upload kuribole napari ase aro bagan te ki ki ase etu khan apni khan ke aste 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 dikhai na jabo de. So keep watching, okay? Chalo. Etu morcha ghas khan ase. Morcha tu bishi ulabo. So yate na morcha ghas khan bhal bhal. Tomato ghas khan bi ase, pura mix ase. Hi darling, hi kuri dibi na. Eba hi kuri dibi. Tai tu pura mochoran bishi hoy pra net bon kuri kena ase aro maiki pra etu aji la sabji karne etu loi kena ase, aji tu etu laga sabji banai na khabole ase de. Tu moi la maiki tate sapa kuri ase. Tai etu til ghas jabra khan phikai ase. Aro etu khan pura mokoi ghas ase de. Etu khan pura sapa kuri lise sabi. Tente na. Aro kia sapa kuribole ase. Ephale bi ase. Aro ephale khan etu khan sapa kuribole ase. Aste aste sapa kuribo. Morcha ghas khan tu ekdom bhal bhal ulai ase. Aro ite watermelon la ghas. Watermelon. Itu, ede suto la watermelon ulai ase de. Bacha bacha khan. Kya tu sob ulai ase. Phul khan thik duri ase. Hai, hai, hai. Ha. Hai, ha. Hai. Maiki tu thik pra mon di na kam kuri ase. Sapa khan thik sapa kuri ase, moi la maiki tu. Kinika kam tu kuribole bhal na biya ase, darling? Bhal ase na? Kam kura sob se bhal ase na? Yes. Na? Yes, yes. Ene AC te bohi thaka pra bi kam kura best ase na? Kam kuri na kha tu mitha ase na? Na? Lok itu mask tu hatai dim na. Lok mask hatai dim na. No, no, no. So. So. Jabran thik pilai de jaga te. Te moi la maiki ase de. Hi koi dibi. How are you? So, kam kuribi, thik ase. So, moi bi itu jaga te lok uthai dibo. Ena bhat sat khan ki khan pakai suru hoise dibi de. Olop piche te lok kuribo de, chalo. Kane, pahar me phul khan thik di ase itu. Ula ula ase de. Itu kol ghas khan, itu khan muiye sob dala la ase itu khan na. Sabi. Itu kheti katise. Ena kuri na ki ki khan ghas khan dalise, papaya ghas khan nutun ula ase. Aro etu moi la ghor ase de. Ene temporary la ghor banai kena thakia laga ase. Aro etu moi la murgi ghor. Etu ghor piche. Etu mokoi ghas khan. Te, aro yate pani laga jaga. Etu bathroom. Aro etu til la ghas. Sabi, etu pura til la ghas ase. Sapa kuribole ase aro ephale bi eman bishi ase sapa kuribole. To etu moi la ghor ase. Enika banai na thaki ase de sati khan. Kol ghas khan. Se ketu sabi samla view. Moi la ghor ase. Etu mokoi ghas khan. Aro etu moi la ghor ase. Sabi mokoi la ghas khan fresh fresh moi laga etu ulai ase de. Kali ekta ulai ase to. Hai, dekho. तो अभी खाना पका रहा है अभी, और ये भी, ये। Etu khan pura bhal bhal ula ula ase mokoi khan. Etu khan maiki para sob dala la ase. Etu mokoi khan sob moi la maiki para dali kena ala ase. Sabi mokoi khan, mokoi la ghas khan eman bhal bhal ase bitor. Ephale bi eman bhutta ase. Aro mokoi tu khabole mon hoile tu ahibi de apni khan bi. Aro moi la maiki para etu khan sabi. Etu khan khabole bhal bhal laga. Ekdum. Aro etu bi gumbei ase to. Etu bi khabo paribo sabi. Etu bi moi tu khai nai. Sabi, ekdum khabole bhal bhal laga ase etu khan.